Улуг даглар, арга-арыг аразында бичежек суур Верхнеусинское бодунуң амыдыралының агымының аайы-биле чурттап чоруур деп болур. Баштай көөрге, өске суурлардан онзагайы-биле ылгалып турар чүүлү чок, ынчалза-даа Тываның төөгүзү-биле тудуш. 1914 чылда Урянхай Россияның протекторадынга кирген соонда, маңаа Усинск-Урянхай тургустунган. 7 чыл соонда каттыжыышкын дүшкен-даа бол, тыва чон маңаа чурттап артып каан. Амгы үеде суурда барык 2000 кижи чурттап турар, оларның 30 хуузу тывалар. Үнүп келген Тоолай чылы-биле силерни уткуп турар улус-тур бис. Улуг Тывадан аалдап келген аалчыларывыска Ус чонундан изиг байыр. Шагаа байырлалын эрттирери-биле Тыва үндезин культура төвүнүң специалистери аалдап келген. Олар Шагаа деп чүл, кандыг ёзулалдар эрттирер дээш тайылбыр семинарны организастаан. Чаштар-биле чыылган аалчыларны буга-шыдыраа, кажык, тевек, аът шалбадаары дээш, оон-даа өске тыва оюннар-биле хаара туткан. Бо чылын Шагаадан эгелээр кылдыр болза, бо Усинскийниң культура одааның болза даргазы Евгения Валерьевна-биле болза дугуржулганы кылган бис. Ам болза, ам бо чылдың болза бир дугаар мындыг кады ажылдажыышкынывыс Шагаадан эгелээр, оон соонда чайын алды айда бар, оон соонда болза тос айда база. Мында тыва чоннуң хөй кезии сарыг шажынның чүдүкчүлери, Цеченлиң хүрээзиниң лама башкылары номналды база эрттирген. Чатпалдар өг-бүлези бо суурда 40 ажыг чыл чурттап чоруур. Олар чаңгыс чер чурттугларының хүндүткелин чаалап алган. Зоя Чатпал эмчи сестразы база суурнуң депутады. Өөнүң ээзи Федор Чатпал совхозка үр үеде ажылдааш, амгы үеде хүндүлүг дыштанылгада мал-маганын өстүрүп чоруур. Кафелдер мал кадарчы турган, ол совхозтуң бир салбыры дүшкен. Бээр көжүп келгеш, маа ажылдап чурттап эгелээн солдурга, шериг чорткаш келгеш, өгленген-баштанган, ол-ла хевээр мында чурттап чоруур. Үш ажы-төлүнүң ынак ада-иези оларны чажындан тура төрээн дылын утпазын дээш өөредип, тыва ёзу-чаңчылдар-биле кижизидип өстүрген. Чүге дизе тыва кижи черле бодунуң чаңчылдарын утпазын, бичии ажы-төлүвүске арттырып каар, оюннарын ойнадып, база ынчаар ажылдап чоруур кижи мен. Тыва дыл айтырыы суурда нарын болуп турар. Чаа өзүп олурар салгал төрээн дылын билбес. Чаңгыс школазынга тыва дыл кичээлдерин 2008 чылда-ла хоруп каапкан деп чурттакчылар чугаалап турар. Школада 400 өөреникчи бар, 40-и тывалар. Олар болза чүгле ада-иези бажыңнарынга тывалап чугаалаар, ам ойнаар даштыгаа эштери-биле дөгере орустап чугаалажыр болгаш тыва дылды чугаалаарга билир, ам кижиге орустап чугаалааптар. Хемчег профессионал артистерниң концерти-биле доозулган. Келир үеде маңаа тыва башкылар ажылдап чедип келир дээрзинге чон улуг идегелди салып турар. Чаңгыс культура-биле дылды эгидип алыры нарын. Бо талазы-биле бүгү талалыг ажылды дем-биле чорудары чугула. Идегел Намдан, Кежик Байкара, «Медээлер», Тыва черде, Красноярск край.